རྗེས་སུ་ལུ་ད་ཤེས་རབ་འདི་མར་ཞུ་ཡི། ཤེས་རབ་མེད་ན་ཕ་རོལ་ཕྱིན་ལྔ་ཡིས། རྫོགས་པའི་བྱང་ཆུབ་ཐོབ་པར་མི་ནུས་པས། ཐབས་དང་ལྡན་ཞིང་འཁོར་གསུམ་མི་རྟོག་པའི། ཤེས་རབ་བསྒོམ་པ་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་ཡིན། ཟེར་གསུངས་འདུག་པ། ད་ཤེས་རབ་མེད་ན་ཞེས་བྱ་བ་དེ་ནི་ཤེས་རབ་ཟེར་སྨོ། ཤེས་རབ་ཟེར་མི་དེ་མནོ་བསམ་བཏང་ནི་དེ་ལས་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་ཅིག་ལུ་ཤེས་རབ་ཟེར་མས་པ། ད་ཨ་ནི་ཐོས་པའི་ཤེས་རབ་བསམ་པའི་ཤེས་རབ་སྒོམ་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་འདུག་ག། ད་ང་བཅས་ར་ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཐ་མ་ཐོས་པའི་ཤེས་རབ་དགོ་པས། ད་དེའི་རྗེས་སུ་ལུ་བསམ་པའི་ཤེས་རབ་དགོ་པས། དེ་ལས་སྒོམ་པའི་ཤེས་རབ་དགོ་པས། ད་ཨ་ནི་གིས་དེ་ལས་ཉོན་མོངས་པ་སྤངས་ཏེ་གི་སྦེ་དེ་ལས་ཐར་པ་ཐོབ། ད་དེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ཤེས་རབ་མེད་ན་ཟེར་ད་ལྷག་ཏུ་བདག་མེད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། ད་བདག་མེད་མ་རྟོགས་ས་ཅི་རུང་ཧེ་མ་ཐོས་པའི་ཤེས་རབ་བསམ་པའི་ཤེས་རབ་བཟུམ་ཅིག་ཨིན་ན་ཡང་འདྲ། ཤེས་རབ་མེད་ན་ཕ་རོལ་ཕྱིན་ལྔ་ཡིས་ཟེར་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་སྦྱིན་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་བཟོད་པ་བརྩོན་འགྲུས་བསམ་གཏན་ཨ་ནི་ལྔ་པོ་འདི་གིས་རྫོགས་པའི་བྱང་ཆུབ་ཐོབ་པར་མི་ནུས་པས་ཟེར་ཡོད་རེད་ད། ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་ལྔ་པོ་འདི་གིས་དེ་ལས་ང་བཅས་སྦྱིན་པ་དང་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་བཟོད་པ་སྒོམ་པའི་མི་ཚུ་གི་བསོད་ནམས་ཀྱི་ཚོགས་དེ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་རྫོགས་འགྱོཝ་མ་ཐལ་བ། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་ལས་དེ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་ཞེན་འཛིན་དང་བཅས་པའི་གི་དེ་ལས་སྦྱིན་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་བཟོད་པ་བརྩོན་འགྲུས་བསམ་གཏན་སྦེ་འགྱོ་འགྱོཝ་མ་ཐལ། ད་ཨ་ནི་ད་ཡུལ་དང་ཡུལ་ཅན་ཐ་དད་དུ་འཛིན་པའི་གི་ཞེན་འཛིན་གྱི་བློ་དེ་ཡོད་པའི་སྒང་ལས་ཏེ་རྫོགས་པའི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་པའི་གི་རྒྱུ་ལུ་རྩ་ལས་མ་འགྱོ་ཡི། དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་ཨིན་ཏེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ད་ཟག་བཅས་ཀྱི་དགེ་བ་ཙམ་ཅིག་མ་གཏོགས་ཏེ་ཟག་མེད་ཀྱི་དགེ་བ་དང་ཕར་འགྱོ་མ་ཚུགས་པས། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ད་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཟེར་མི་དེ་བསོད་ནམས་དང་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཚོགས་གཉིས་ཟུང་འབྲེལ་དུ་བསགས་ཏེ་གི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་གི་ཚོགས་དེ་རྫོགས་འགྱོ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་དེ་ལས་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཚོགས་རྫོགས་པ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་དེ་ལས་ཆོས་སྐུ། བསོད་ནམས་ཀྱི་ཚོགས་རྫོགས་པ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་གཟུགས་སྐུ། ད་ཨ་ནི་ད་ང་བཅས་དམ་པ་སྐུ་གཉིས་ཞེས་བྱ་བ་དེ་གཉིས་ནི་ཏེ་གཟུགས་སྐུ་དམ་པ་དང་ཆོས་སྐུ་དམ་པ་ཨིན་མས། ད་ཨ་ནི་ཐོབ་དགོ་པས་པ། དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ཏེ་བསོད་ནམས་ཀྱི་ཚོགས་ཙམ་ཅིག་གིས་ཏེ་དེ་ལས་ཕར་གཟུགས་སྐུ་གི་རྒྱུ་སྦེ་འགྱོ་བ་མ་གཏོགས་ཏེ་ཆོས་སྐུ་གི་རྒྱུ་སྦེ་དེ་ལས་མི་འགྱོ་ཟེར་དེ་ག་དེ་འོང་ནི་དེ་རེ་བ་རེ་མེན་མས་པ། དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ད་ཨ་ནི་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཚོགས་དེ་བསགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཆོས་སྐུ་གི་རྒྱུ་སྦེ་འགྱོ་དགོ་པས། ཏེ་ཆོས་སྐུ་མངོན་དུ་མ་གྱུར་པ་ཅིན་ཏེ་གཟུགས་སྐུ་ཤར་ཐབས་ར་མིན་ནུག་པ། ཏེ་ལོངས་སྐུ་དང་སྤྲུལ་སྐུ་དེ་ཤར་ཐབས་ར་མིན་ནུག། ཏེ་ཆོས་སྐུ་གི་རང་མཚན་ཨིན་པ་མ་གཏོགས་ཏེ་དེ་ལས་དང་པ་གཟུགས་སྐུ་དང་ལོངས་སྐུ་གྲུབ་དེ་ལས་ཆོས་སྐུ་གྲུབ་པའི་མེན་མས་པ། དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་དེ་ལས་ད་ང་བཅས་ར་ཤེས་རབ་དེ་མེད་པ་ཅིན་བདག་མེད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་དེ་མེད་པ་ཅིན་རྫོགས་པའི་བྱང་ད་དེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ཐབས་དང་ལྡན་ཞིང་འཁོར་གསུམ་མི་རྟོག་པའི་ཤེས་རབ་བསྒོམ་པ་ཟེར་གསུངས་ནུག། ཐབས་དང་ལྡན་པ། ཐབས་ག་ཅི་མས། ཐབས་དེ་སྦྱིན་པ་བཏང་ནི་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་ནི་བཟོད་པ་སྒོམ་ནི་བརྩོན་འགྲུས་བསམ་གཏན་ཨ་ནི་ཐབས་སྨོ། ཐབས་ཁྱད་པར་ཅན་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་སྦྱིན་པ་བཏང་ནི་བཟུམ་ཅིག་འབད་ས་ཅི་ག་དེ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་དེ་ལས་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཅིག་འདུག། ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་ནི་འབད་རུང་དེ་ལས་མ་ཤེས་འདུག་སྨོ། བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་དེ་བཟུམ་སྦེ་བཟོད་པ་སྒོམ་ནི་ཨིན་རུང་བརྩོན་འགྲུས་ཨིན་རུང་བསམ་གཏན་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་འདུག་པ། དེ་ཐབས་ཁྱད་པར་ཅན་ཚུ་དགོ་ར་དགོ། ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ར་དགོ་པ། དེ་ལས་ཁོ་ར་ཐབས་དང་ལྡན་ཞིང་འཁོར་གསུམ་མི་རྟོག་པའི་ད་ཐབས་དེ་གི་སྒོ་ལས་སྦྱིན་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ལ་སོགས་པ་ག་དེམ་ཅིག་གི་བསོད་ནམས་ཀྱི་ཚོགས་བསགས་ཡར་སོ་ས་ཅི་རུང་ དེ་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་བདག་འཛིན་ཞེན་འཛིན་དེ་གིས་བསླད་ཡར་སོ་བ་ཅིན་ཏེ་འཁོར་བའི་བདེ་བ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཐོབ་ནི་མ་གཏོགས་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་མི་ཚུགས་པ། ཏེ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་དེ་ག་ཅི་གིས་ཐོབ་དགོ་པས་ཟེར་བ་ཅིན་ཤེས་རབ་དེ་གིས། བདག་མེད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་དེ་གིས་འཁོར་གསུམ་མི་རྟོག་པའི་ཟེར་འོང་། ད་ང་བཅས་ཀྱིས་སྦྱིན་པ་ཅིག་གཏང་རུང་འདྲ། ཚུལ་ཁྲིམས་ཅིག་སྲུང་རུང་འདྲ། བཟོད་པ་སྒོམ་རུང་བརྩོན་འགྲུས་རྩོམ་རུང་ཤེས་རབ། དེ་ནང་ངོ་མ་ལུ་ཡུལ་ཅིག་ཡོད། ཡུལ་ཅན་ཅིག་ཡོད། དེ་གི་ལཱ་འབད་ཐངས་ཅིག་ཡོད། དཔེ་ཅིག་བཞག་པ་ཅིན་སྦྱིན་པ་ཅིག་བཏང་བ་ཅིན་སྦྱིན་པ་བཏང་སའི་གི་ཡུལ་སྦྱིན་པ་ལེན་མི་གི་ཏེ་སྤྲང་པོ་བཟུམ་ཅིག་ཡོད། སྦྱིན་པ་གཏོང་བ་པོ་རང་གིས་ཨ་ནེམ་ཅིག་བྱིན་དོ་མནོ་བའི་གི་རྣམ་རྟོག་ཅིག་ཡོད། ང་གིས་ཁོ་ལུ་རྒྱུ་ཆ་བཟའ་བཏུང་ཨིན་རུང་འདྲ། གྱོན་ཆས་ཨིན་རུང་འདྲ། ད་ཁོ་ལུ་མཁོ་ཆས་ག་ཅི་ཨ་ནི་དང་ཨ་ནི་བྱིན་དོ་མནོ་བའི་གི་འཛིན་པའི་སེམས་དེ་ཡོད་པ་ཅིན་ཏེ་བསོད་ནམས་ཀྱི་ཚོགས་དེ་བསགས་ཏེ་མ་འོང་། ད་དེ་འབདཝ་ད་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཚོགས་ནང་འགྱོ་མི་ཚུགས་པས། ད་ཨ་ནི་སྦྱིན་པ་དེ་བཏང་མི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་འབད་ས་ཅི་རུང་ང་བཅས་ར་གིས་ཨ་ནི་ད་བདག་མེད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་དེ་གིས་ཐམས་ཅད་མཉམ་པ་ཉིད་དུ་ཤེས་པའི་གི་བློ་དེ་གིས་དེ་ལས་ ད་ཨ་ནི་འཁོར་གསུམ་ཟེར་ད་ཨ་ནི་ཁག་གསུམ་ཡོད་པ། འཁོར་གསུམ་ཟེརཝ་ད་ད་སྦྱིན་པ་ཅིག་བཏང་བ་ཅིན་སྦྱིན་པ་བཏང་ནི་གི་རྒྱུ་དེ། སྦྱིན་པ་ལེན་པའི་གི་མི་དེ། སྦྱིན་པ་བཏང་བའི་སྐབས་ཀྱི་དེ་ལས་སེམས་བསྐྱེད་དེ། ད་ཨ་ནི་གསུམ་ཆ་ར་དེ་ལས་སྐྱེ་བ་མེད་པ་སྤྲོས་པ་དང་བཏང་བའི་གནས་སྐབས་ནས་ད་དེ་ལས་ཁོ་ར་སྐྱེ་བ་མེད་བཞིན་དུ་བདེན་པ་མ་གྲུབ་བཞིན་དུ་ད་དེ་ལས་དཔེར་ན་སྒྱུ་མའི་མཁན་པོ་གིས་རྟ་དང་གླང་པོ་སྤྲུལ་པའི་གི་གནས་སྐབས་ན་ད་སྒྱུ་མའི་རྟ་དང་གླང་པོ་དེ་ཚུ་ལུ་ངོ་བོ་མ་གྲུབ་པ་དེ་ལས་ཁོ་ར་བདེན་པ་མ་གྲུབ་པ་དེ་ལས་ཁོ་ར་ ཨིན་རུང་མེད་བཞིན་དུ་སྣང་དུ་ཡོད་པ་དེ་ལས་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ཤེས་བྱའི་ཆོས་ཟེར་མི་འདི་ཚུ་མེད་བཞིན་དུ་སྣང་སྟེ་འོངམ་དེ་ལས། ཏེ་དེ་འབད་ནི་འདི་ང་བཅས་ར་གིས་ཨ་ནི་ད་ལྟོ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་སྦྱིན་པ་ཅིག་བཏང་སྟེ་འབད་ས་ཅི་རུང་འཁོར་གསུམ་རྣམ་པར་མི་རྟོག་པའི་གི་ཤེས་རབ་དེ་ཡོད་པ་ཅིན། ཐབས་དང་ལྡན་ཞིང་འཁོར་གསུམ་མི་རྟོག་པའི་ཤེས་རབ་བསྒོམ་པ་ཟེར། ད་བདག་མེད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་བསྒོམ་པ། ཏེ་ཤེས་རབ་འདི་ལུ་དེ་ལས་ལོག་ཅི་ལོག་ཅི་ར་ཞུ་ཡོད་དོ་བཟུམ་སྦེ་དེ་ལས་ད་ད་ལྟོ་ཨ་ནི་འཁོར་གསུམ་མི་རྟོག་པའི་གི་ཤེས་རབ་ངོ་མ་འདི་ང་བཅས་བསྒོམ་པའི་གི་ཏེ་ཤེས་རབ་སྨོ་སྨོ། ད་ཨ་ནི་བསྒོམ་པའི་ཤེས་རབ་འདི་ཕྲང་ཕྲང་ར་ཤེས་ནི་ཡོདཔ་ཨིན་ན་ཟེར་བ་ཅིན། སྒོམ་རྐྱབ་པའི་ཚུལ་གྱིས་ཕྲང་ཕྲང་དེ་ཤེས་ནི་མིན་ནུག་པ། དེ་ལས་མ་བསམ་པའི་ཤེས་རབ་འདི་གིས་དེ་ལས་ཨ་ནི་སྒོམ་པ་ཅིན་ཨ་ནི་སྦེ་རྟོགས་ནི་ཡོད་དེ་བསམ་པའི་ཤེས་རབ་འདི་གིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར། ཐོས་པའི་ཤེས་རབ་འདི་གིས་ཧེ་མ་ཤེས་རབ་ཟེར་མི་ཅིག་ར་རྣམ་ཅོ་ཁར་མ་གོ། ཤེས་རབ་འདི་གིས་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ཆོས་ཐམས་ཅད་ལུ་དེ་ལས་དཔྱད་འགྱོ་བའི་སྒང་ལས་ཏེ་གཞན་དང་མ་འདྲ་བའི་དོན་ཁྱད་པར་ཅན་ཅིག་གོ་རྒྱུ་ཡོད་དོ་གྱུར་ནི་ཡོད་པས། མ་གོ་བར་སྡོད་པའི་གི་གནས་སྐབས་ནང་ལུ་ཏེ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དམ་པའི་གི་དྲུང་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གིས་ཆོས་འདི་ཐོས་འོང་བའི་གི་གནས་སྐབས་ནང་ལུ་ཏེ་དེ་ཚུ་ང་བཅས་ར་ཧ་གོཝ་མས་པ་སྨོ། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་ཤེས་རབ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆེ་དྲགས་ཨིན་མས། ད་ཐོས་པའི་ཤེས་རབ་བསམ་པའི་ཤེས་རབ་སྒོམ་པའི་ཤེས་རབ། ཏེ་དེ་འབད་ནི་འདི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་པ་ཅིན་ད་སྦྱིན་སོགས་ཕ་རོལ་ཕྱིན་མ་ལྔ། ཐབས། ད་དེ་བཟུམ་སྦེ་ད་ལྟོ་བདག་མེད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་འདི་ཏེ་ཤེས་རབ་གོ། ཐབས་ཤེས་ཟུང་འབྲེལ་ཟེར། ང་བཅས་ལཱ་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ར་མ་འབད་ས་ཅི་རུང་ཨ་ཁོ་ཐབས་ཤེས་ག་ནི་ཡང་མིན་ནུག་ཟེར་སླབ་ནི་ཡོད་སྨོ། དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ས་ག་མ་ཆེ་བ་ག་ནི་དེ་ལས་ད་ཨ་ནི་ཐབས་དང་ཤེས་རབ་གཉིས་གཅིག་ཁར་ལུ་འདྲེས་འགྱོ་བའི་སྒང་ལས་ཏེ་ཕན་ཐོགས་སྦོམ་མས་པ། དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ཏེ་ཐབས་ཤེས་གཉིས་གཅིག་ཁར་འདྲེས་མ་ཚུགས་པ་ཅིན་ཐབས་ཐབས་རྐྱང་པ་ཤེས་རབ་ཤེས་རབ་རྐྱང་པ་སྦེ་ལུས་པ་ཅིན་ཏེ་དེ་ཡང་ཕན་མི་ཐོགས་པས། ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་ལྔ་པོ་དེ་སྦྱིན་སོགས་ཕ་རོལ་ཕྱིན་མ་ལྔ་པོ་དེ་ཐབས། ད་དེ་ལས་བདག་མེད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་དེ་ཤེས་རབ་དེ་ཏེ་ཐབས་ཤེས་ཟུང་དུ་འབྲེལ་ཏེ་གི་སྦེ་འགྱོ་ཡོད་པས། ད་ང་བཅས་ར་དེ་གིས་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཨིན་པས། ཏེ་དེ་འབད་ནི་ཤེས་རབ་བསྒོམ་པ་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་ཡིན་ཟེར་གསུངམ་མས་སྨོ། ད་ཨ་ནི་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་དཔེ་ཆ་ལྟ་མི་ཨིན་རུང་འདྲ་མ་ལྟ་མི་ཨིན་རུང་འདྲ་ཉམས་ལེན་འབད་མི་ཨིན་རུང་འདྲ་ཏེ་ག་ཅི་ལཱ་ག་ཅི་འབད་ས་ཅི་རུང་ཏེ་རྒྱུད་ལུ་ཤེས་རབ་དེ་དགོཔ་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆེ། ཏེ་ཤེས་རབ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ད་སྤྱིར་བཏང་གི་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ཕར་མནོ་བསམ་བཏང་ཤེས་པ་ཙམ་གྱི་ཤེས་རབ་ཅིག་དང་ཏེ་ཆོས་ཀྱི་དོན་དག་ངོ་མ་དེ་ཧ་གོ་འགྱོ་བའི་གི་ཤེས་རབ་ཅིག་ཏེ་ཁག་སོ་སོ་འདུག། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་གི་གནས་སྐབས་ནང་ལུ་ཤེས་བྱའི་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་གནས་ལུགས་ཧ་གོ་འགྱོ་ནི་གི་ཤེས་རབ་དེ་ཏེ་ང་བཅས་ལུ་ཡོད་དགོཔ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ག་ར་གིས་ད་ཐུགས་ལུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བསྣམས་ཏེ་གི་སྦེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཟེར་ཞུ་དོ། ལགས་སོ་ལགས་སོ། ད་རེས་ཨ་ནེམ་ཅིག་སྦེ་བཞག་གེ།